Mandi. Mandi. O sin te Societât Furlane di Buenos Aires, il fogolâr plui vieri, fat dal 1927. O sin la none dai fogolârs. E chest an, ai 6 di Novembar stât, o vin fat il 95esim inovâl de Societât Furlane. O soi Noemi Salva, o fâs part dal consei diretîf. Jo soi Eduard Baschiere, il president. Il fogolâr al è nassût tant che un lûc dulà che i furlans a podevin cjatâsi cui amîs e parincj. Un puest dulà mangjâ i pascj furlans, cjantâ e soredut fevelâ par furlan. Cumò al è un fâr di culture, di culture furlane, ma ancje italiane, par difondi lis lidrîs furlanis. Cumò la diaspore furlane, i discendents di furlans, si calcule plui o mancul un milion di personis. E a Buenos Aires a son un grup. L'amì mestri Galiano De Agostini, che al à tacât za 20 agns indaûr, al à fat un laboratori di lenghe furlane par mantignî lis lidrîs de lenghe furlane. Dal 2020, ai 3 di Avrîl, o vin tacât un cors di lenghe furlane. Dai prins a jerin 12 personis. O sin rivâts cuasi a 80 personis al fin dal an. Al jere un cors che si faseve online. Dal an 2021 il grup al è lât indevant e si son vierzûts doi cors, un par chei che a scomençavin di zero e un altri par chei che a lavin indevant. Un veri grup di studi de lenghe, leterature e culture furlane. Alore si pues ancje sintî la musiche furlane. Lei i autôrs, tant che Pasolini, Cappello, Pupo, cemût Savino, che o sin tal troi just cu la lenghe furlane chi, parcè che i nestris arlêfs no dome a lein, a scrivin, a fevelin par furlan, ma ancje a àn vinçût premis, menzions. Chest nus fa vignî une braure che nus jemple il cûr. O volevin ancje ringraciâ no dome al Ent Friûl tal Mont, che al è il nestri riferiment. Riferiment plui impuartant in Friûl, ma ancje ae Societât Filologjiche Furlane e ae ARLeF, che a son chei che a puartin indevant tantis iniziativis pe int, ma no dome che int che e je in Friûl, ma ancje chei che o sin lontans. No stait a dismenteâ i furlans che a son fûr, parcè che la int e à sêt di fevelâ il furlan, e à sêt di cognossi lis lidrîs, lis tradizions, la lenghe, la leterature furlane. O sês siôrs cu la vuestre culture, no stait a vêle dome par voaltris. Graciis di vênus sintût. A chest grup mats di furlans lontan dal Friûl.